Serabuk weh ni. Je pun je, langit pun gelak pulok, ke tenok cah panah doh, mengawe. Kok, kok. Oi, oi, hai. Lah, tolong budak tu mai tu. Mana mai? Budak tu mai tu. Kenapa dok menengung lah kan? Serabut kan? Apa kata tak ada bini? Tak ada serabut, ana hangak tak. Biak budak. Ai, budak tu ya tak. Sorry tu, jadi lah. Tak sekejap. Okey. Mu nak mai tanyo ke mu nak mai royak ni sebenarnya? Nak tanyo, kenapa dok menengung, apa ke tak ada bini, dok menengung, apa perah? Okey, gitu sebenarnya. Kito dok perah ngan udara. Perah ngan udara? Oh. Bino. Belale buleh boh. Boh dah. Boh dah. Oh, dia kata ni. Oh lah. Dia kata tidur sedap lah mau. Buleh ngangguh dak malam ni? Masa buleh. Nampak gelak anu. Ado dok gi ni eh? Ado. Nampak upai sajo ni. Buleh, minta nak lagu lah dia. Belale buleh. Belale ni. Belale jinggo ni. Belale jinggo. Oh, okey. Kejap tanya aku ni. Dia kukuk ni belale jinggo. Dia kukuk eh? No. Belale jinggo, kukuk ni. Lalu dengar lagu lalu. Dah, nak dengar je kukuk dulu. Nak dengar kukuk, nak dengar benda dulu, benda bek ano rupa ni. Dah yo kukuk kerek-kerek ke, krok-krok ke, bek no. Moh ku bunyi bek lain, moh mu aku bek lain ke. Moh mu bunyi bek no. Yo, belale ni kita tak tengok rupa, dengar soro ke teringat dah. Oh, dah. Oh, kalau kata hok jate kukuk bek ni, hok bisu kukuk bek tu. Ha, jate kukuk bek no. Bek jate? Ha. Bunyi soro. Ha, kukuk bek no. Ha. Kalau moh ku bek lain. Bek no. Moh ku belale buje bunyi bek ni. Belale anak dara bunyi bek ni. Belale hok tua bunyi bek ni. Mamung tu? Ha. Kalau anak dara belale kukuk. Ha, tu anak dara. Ha, mamung. Ha, kalau dia buje. Ha, tu. Tapi aku duk tengok-tengok main belale lah dah. Ha. Hok hero panggil namo tuai orang mero ni sore dalam dunia ni. Belale ni. Hero buleh toto, butak panggil tuai. Dah eh. Butuh belale ni. Butuh, butuh. Belale mano? Ada kapung, ada dah pegang, masih ada kapung je. Ni. Ni. Siye ke Melayu? Masuk ke garuk, Mayuri. Mayuri, oh, Mayuri. Belale jengek yo kena yak ni. Ya no. Kukuk. Kukuk ni no. Yuri. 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 Oh. Kalau panggil nama Yuri. Oh, dalam umur 80 lebih belale ko saya ko. Ha. Kalau moh ku tok ke. Kukuk nama tuai ke? Kena. Nama hero. Ku bai godah mau ni. Bunyi hitel, hitel, hitel. Aku bai godah sok ke. Ku hitel. Kena. Ha? Kena. Dah ada mai likom enam. Kena. Hang panggil ku toke, toke ku tak ada jumpa lagi. Ngaku, ngaku. Ngaku. Lepas tu isi lagu bek nang. Isi lagu ni berkenaan dengan belale. Belale kalau dia mikir dah. Ni nak rabak pula ni, babah ni. Ha, rabak pula dah. Ha, tu. Apa? Mana tu sak kawat dah. Orang dulu ngangguk belalai bulih mama. Moden baru ngangguk belalai bulih khuba. Bulih toto, bulih bareh besar-besar. Patu kukuk soro bunyi kasar. Orang dulu ngangguk belalai bulih mama. Sebut kato belalai bulih jadi asebab. Seekor binatang ado kateh soro sayak. Main bia pehe, pengalaman bia dapat. Mujur ado belalai bulih menyatuke umat. Main belalai tidak berat. Pining lare tok wi main malai jemaat. Pining kawe adung kuat, beradu belalai kito cari bareh sunat. Orang dulu ngangguk belalai bulih mama. Moden baru ngangguk belalai bulih khuba. Bulih toto, bulih bareh besar-besar. Patu kukuk soro bunyi kasar. Orang dulu ngangguk belalai bulih mama. Kalu malai satu, pining bui tubeh, janji lombong satu tok leh bareh jange keleh. Je pukul 1, puangan saing galeh. Pining duk tunggu semalai abe tok keleh. Main belalai telajok galeh. Semaye be belalai abe baru baik.Ore dulu ngangut blaleh bulih mama. Modeng baru ngangut blaleh bulih khuba. Bulih toto bulih bare besar-besar. Patu kukuk soro bunyi kasar. Ore dulu ngangut blaleh bulih mama. Lawe apo ko? Eh? Lawe ko apo? Ni ke? Ha. 20. Oh, iya, nah. Wah, pekok nak belale buleh. Oh, lanah habis kebun. Buleh apo lanah ni, lanah habis kebun ni. Dia ambil bawa nak buat mana? Oh, oh, yang makan humbuk dia. Oh, yang makan humbuk itu buah tak baik, ha. Apo kut nak jual ni? Ngagu ni tu lah deh. Pekok. Kalau orang luar pekok. Orang luar tu tetap ada duit, mana gu ni nak tolong. Orang luar mu tak pekok. Tak banyak kau. 5,000. Oh, mahal apa? 500. 500. 500 tiga ekor tu buleh buat ya. 500 tiga ekor. Apa ngagu ni, ngagu ni? Ngagu terik apa lah, gu nak tolong. Banyak dah nak main. Tak buleh 10,000 saja. Okey. Okey. Masih, masih. Ha. Okey, masih. Beli belale deh. Ha, apa? Ma ye tak deh, main belale, ma ye tak, jangan dah buat galak deh. Lepas lupa bini tak buleh. Panggil apa? Panggil apa? Panggil apa? Okey.